Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼိူၼ် 6 15 ဝၼ်း၊ ဝၼ်းတၼင်းၼူၺ်ႇ၊ ဝၼ်းပုတ်ႉထၸယၼ်ႇတီႇ၊ ဝၼ်းပုတ်ႉထပူၼ်ႇၼိမႃႇ၊ ဝၼ်း Vesak Day, Vesak Day internationally မွၵ်ႈတေမူႇၼၢႆး၊ ဝၼ်းႁူင်ဝၼ်းႁၢင် မိူဝ်ႈၼႆႉမႆး ႁဝ်းႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇ တႃႇၼ ယွႆးလူၺ်ႈ ဝၼ်းပုတ်ႉထၸယၼ်ႇတီႇ၊ ဝၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း၊ ဝၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈသၼ်ႇထေႇၽွႃးႁၼ်ၼႃႇ၊ ဝၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႈၺၢၼ်ႇသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိၺၢၼ်ႇ၊ ဝၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈဢဝ်မႁႃႇပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ ဝၼ်းဢလိူင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉ သၼ်ႇထေႇၵႃႈ၊ ၵႃႈလင် ဢသၢၵ်ႈ 35 ပီ ၼႆႈၺၢၼ်ႇသေ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၵႃႈ၊ ၵႃႈလင် ဢသၢၵ်ႈ 80 ပီ ဝၼ်းၼင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉမႆးလႃႈ ဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆသေ ႁဝ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႆး ဝၼ်းပုတ်ႉထၸယၼ်ႇတီႇၼမ်။ ဝၼ်းပုတ်ႉထပူၼ်ႇၼိမႃႇ ၼိူၼ်လႄႈ ၼိူၼ်မူၼ်း၊ ဢၼ်ပူၼ်ႇၼိမႃႇၼႆႉ ႁဝ်း ၼိူၼ်မူၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ၊ Full Moon Day မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူႈပၢၼ်ပဵၼ်ၵႃႈ။ ဢမႃးၵေႃႈ ၶိင်းၼိူၼ် 6 ၼႆႉမႆး ဢလိူင်ႇႁဝ်းမႃးတွင်းၼႆႉၵေႇၼႄႇ ဝၼ်းၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႆႈႁၢပ်ႇၼိယတပျႃႇတိၵ်ႈၼႆႉဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လုၵ်ႉၶိင်းသႅင်ၽြႃး ၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇၼႆႉ လုၵ်ႉမၼ်းၸဝ်ႈ ဝၼ်းၼင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉမႆးလႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ပျႃႇတိၵ်ႈႁႃ ၼႆၵေႃႈၼႆႈၵႃႈ။ မႂ်းၸဝ်ႈ ၵႃႈလင် သီႇဢသင်ႇၶေႇယ 100000 ပၢႆ ၵမ်ႇၽႃႇမႆး တေပဵၼ်ၵေႃးတမပုတ်ႉထၼမ်ၼႆသေ ၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇၼႄႇ ပျႃႇတိၵ်ႈႁႃႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼမ်ၼႄႇ။ ဢၼ်ၼႆႉသေ ၼင်ႇႁဝ်း ဝၼ်းသၼ်ႇထေႇ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း Happy Birthday မူႇၼၢႆးၵၼ်။ ဝၼ်းၼင်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉမႆးၵေႃႈ birthday ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႆသေ မိူင်းပိူၼ်ႈႁဝ်း ယႃႇၽြႃးၵေႇ မိူဝ်ႈၽြႃးသၼ်ႇထေႇၼႄႇ ပဵၼ်လၶႃႈဢွၼ်ႇ မိုဝ်းသွင်ပေႃးၽၢႆႇ မိုဝ်းၶၢင်ႈမိုဝ်းတမ်းသေ မိူဝ်ႈ Vesak Day မူႇၼၢႆးၼႄႇ ငၢႆးပိူၼ်ႈႁဝ်းယႃႇသ လႄႈ birthday ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၼင်ႇၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼိူဝ်မိူင်းၵၢင်ၼႆႉမႆး ယႂ်ႇမျၢင်း မျၢတ်ႈမျၢင်း ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃႇမႃး။ ပေႃႇမႃးၵႃႈၼႄႇသေ ႁဝ်းၵေႃႈ လွင်ႈၵုသူဝ်ႇၼႃႇ ဢၵုသူဝ်ႇၼႃႇ၊ တၢင်းၵႂႃႇသုၵတိ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႃႇ၊ တၢင်းၵႂႃႇဢပႄႇလေးပႃးၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼီၼႃႇ ဢၼ်မၼီၼႃႇ ၼႆသေ ႁဝ်း ၼီၼီ ၼႆႈတွင်း ၼႆႈႁူႉ၊ ၵေးၸူးယႂ်ႇလူင်။ ငၢႆးၼႆသေ ပုတ်ႉထပူၼ်ႇၼိမႃႇ ပုတ်ႉထၸယၼ်ႇတီႇၼႆႉဝႃႈၵေႇလႃႈ တင်းမၢၼ်ႈတင်းမိူင်း တီႈမိူင်းၵေႃႈ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း လွင်ႈတႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇသေ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆး ဝႃႈပူႇၸေႃႇ ရူဝ်ႇသေႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆး ဢၼ်ၼင်ႇၽႂ်ၸဝ်ႈပဵၼ် လူႇတၢင်ႇဝၢင်းတၢၼ်းဝႃႈဢဝ်၊ ဢမႃးၵေႇ ဢႃႇမိသတႃႇၼ ၶဝ်ႈၼူမ်းႁွမ်သွမ်းပၼ် မွၵ်ႇယႃႈ သီမီးႁွမ် ၽၼ်းၼိူဝ်ၽၼ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်သႅၼ်ဢဝ်သႃ ၶိင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၽႂ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၵေႇ သိၼ်ႁႃႈ သိၼ်ပႅတ်ႇ ၶၢမ်ႇသေ ပတိပတ်ႉတိပူႇၸႃႇၼႆႉဝႃႈ လွင်ႈၵျၢင်ႉတြႃးသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆး ဝႃႈပူႇၸေႃႇ။ ၸွမ်းၼမ်ၶၢမ်းတြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေ သိၼ်ထမ်းၼႆႉႁဝ်းၵျၢင်ႉဢဝ်၊ ၵမ်ႇမထၢၼ်းၼႆႉႁဝ်းၼင်ႈဢဝ်သေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆး ႁဝ်းဝႃႈပူႇၸေႃႇ။ ဢႃႇမိသပူႇၸႃႇ ထမ်ႇမပူႇၸႃႇၼႆႉဝႃႈ ဢဝ်လွင်ႈတြႃးၼႆႉသေၵေႃႈ ပူႇၸႃႇဢဝ်ဝႃႈပဵၼ် ၼႆၵေႇႁဝ်းႁႂ်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႄႇ။ မိူဝ်ႈဢွၼ် ဢဝ်မူၼ်းႁဝ်းမတွင်း၊ ၸဝ်ႈၽြႃး ႁၢင်ႈၽြႃးမႆးႁၼ် ၼင်ႇပိူၼ်ႈပၢႆး ႁဝ်းပၢႆးၵေႇ ႁဝ်းၵေႃႈပၢႆးလူၺ်ႈ။ ၼင်ႇႁိၼ်ႇတူႇလႄႈႁဝ်း ၶရိတ်ႉသတၢၼ်ႇလႄႈႁဝ်း ငၢႆးၶဝ်ႈၸႂ်ၵၼ် ၵၼ်ႁၢင်လႄႈတၼ်းၶိုဝ်းယႂ်ႇလူင်။ လူၵ်ႈၵၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်လႃႈ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း ဢူးၸူး ပၸူး လႅမ်ၸူး ငၢႆးၶဝ်ႈၸႂ်ၼႆ မိူဝ်ႈဢွၼ်ႁဝ်းယဝ်ႉ တွင်းၼႃႇၼႄႇ။ ၵႃႈသင်ယွၼ်ႉၵေႃႈႁဝ်း ဢလၢင်းမၼ်းၸဝ်ႈ ဢူးတီႈမၼ်းသေ ၵူႈၽၼ်းၵေႃႈပဵၼ်မႃး။ ငၢႆးလႃႈ ၶဝ်ႈၸႂ် ၼင်ႇၵူၼ်းႁိၼ်ႇတူႇလႄႈၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵေႃးတမပုတ်ႉထ ၼႆႉဝႃႈ ၵူၼ်းၵူႈလူႇလႃႈ ၽီလႃႈ ၽၼ်းလႂ်ၼႄႇ၊ သတ်ႉတဝႃႇၽၼ်းလႂ်ၼႄႇ၊ ၵႃႈသင်ၵေႃႈ ဢၢႆႇတီးယႃးမႅင်းသေ မိူဝ်ႈဢွၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ငၢႆးၵေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ တဵင်ႈႁဝ်းမႆႈၵေႃႈၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼႃႇ၊ ၽီၼႃႇ၊ သၢင်ၼႃႇ ၵႃႈၼႄႇၼႆႉ ထၢမ်ႁႃၵႄႈ။ တၢင်းဝၢင်းငႃႇ ၵႃႈလႂ်ၵေႃႈလႃႈ တဵင်ႈ။ ၼႆၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ဢၸရိယမၼုသ်သႃႇၼႆႉဝႃႈ ၵူၼ်း၊ မၼုသ်သႃႇၼႆႉၵေႃႈ မၼုသ်သႃႇ၊ ၽီမၸႂ်ႈ၊ သၢင်မၸႂ်ႈ၊ မၼုသ်သႃႇ ၵူၼ်း။ ၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဢၸရိယ ၵူၼ်းလႃႈ ၵူၼ်းလၢႆ၊ wonder man ၼႆႉႁဝ်းဝႃႈ၊ ၵူၼ်းဢၼ်ဢၢမ်းလိူင်ႇသေ ၵူၼ်းဢၼ်လႃႈ ၵႃႈၼႄႇလႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈတၢင်းႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ႁဝ်းလႃႈ ႁဝ်းမႆႈမတူႈ၊ မဝ်းတူႈသေ ႁဵတ်းမႃးသေၼႆႉ ပႃႇရမီႇ 10 ပိူင် တႃႇၼ၊ သီႇလ၊ ၽႃႇဝၼႃႇ၊ ၼဵၵ်ႉၶမ်ႇမ ၽၼ်းၼႃႇၽၼ်းၼၼ်ႉ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၼီႈၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ဢဝ်ၵူမ်ႈၵူမ်ႈလူမ်လူမ်သေလႃႈ ႁဵတ်းမႃးပႆမႃးယင်း။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႆႈၸႂ်မႁွတ်ႈ ႁဝ်းႁဵတ်းမႃး။ တႃႇၼၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼႆႉ ၶိူင်ႈၶွင်လူႇ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈၵိပ်ႉပီႇႁူမ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈပဵၼ်ၼႆႉ လူႇၼႆႉဝႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း တႃႇၼၼႆႉလႄႈ ၵႃႈသင်ၵေႃႈ ဢၼ်ႁႂ်ႈမပဵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးမယင်း။ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈလူႇမႃး၊ ဢၼ်ႁဝ်းၶႆႈၸႂ်မႁွတ်ႈ ၶႆႈၸႂ်မထိုင် ႁဵတ်းၵေႃႈမပဵၼ် ႁၼ်ဢွၵ်ႇမႁၼ် ဢဝ်မႃး။ ႁဝ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢလွင်းႁဝ်း ႁဵတ်းမႃး ၵႃႈသင်ၵေႃႈ လူႇမပဵၼ်ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးမယင်း။ ဢသၢၵ်ႈၼႃႇ ၵျၢင်ႉပိူၼ်ႈ ၵျၢင်ႉယွၼ်း ၵျၢင်ႉလႃႈ ဢၼ်တၼီႈၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ၽၼ်းလူႇႁႂ်ႈမူတ်း။ ႁၼ်ၸႃႉ ၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ဢဝ်ၵိုတ်းဝႆႉ မယင်း ပူင်လူင်သေ လွင်ႈတႃႇၼ၊ သီႇလ၊ ၼဵၵ်ႉၶမ်ႇမ၊ ပၺ်ႇၺႃႇ ၽၼ်းၼႃႇၽၼ်းၼၼ်ႉ ပႃႇရမီႇၼႆႉ ထပ်ႉသၢင်ႈမႃး။ ငၢႆးၼႆႉသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ႁဝ်းမႆႈမတူႈ၊ သၼ်ထေးၵေႃႈ ႁဝ်းမႆႈမတူႈ၊ ယင်းၵေႃႈလူၺ်ႈလႃႈ ၽၢႆႇပဵၼ် တၢၼ်ႇပဵၼ် ႁဝ်းမႆႈမတူႈသေၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ပႃႇရမီႇၼႆႉ perfection ၼႆႉဝႃႈ ဢမူႉၼႆႉ ယႂ်ႇလူင် ဢမ်ႇၵေႃႈ။ ႁၼ်ၸႃႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းမႃး မၸႂ်ႈ၊ ၸၢတ်ႈၼိုင်ႈ မၸႂ်ႈ၊ ၵမ်ႇၽႃႇၼိုင်ႈ မၸႂ်ႈ၊ 100000 ၵမ်ႇၽႃႇၵေႃႈ မၸႂ်ႈ။ သီႇဢသင်ႇၶေႇ ပူၼ်ႉၵႄႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶၼႃႇၶဝ် 100000 ၶႂ်ႈႁၢင်ႈသေႁဵတ်းမႃး။ တၢင်းႁဵတ်းမၼ်းၸဝ်ႈ ၶႆႈၸႂ်ၵႄႈ ဢၼ်ငၢႆးပဵၼ်ၽြႃးသေ ဢၼ်ဢၢမ်းၼႆႉၼႃႇ ၸၢင်ႈဝႃႈမၸႂ်ႈ။ ၶႂ်ႈမႃးၵႃႈဝႃႈ ဢၢမ်း၊ ၶႂ်ႈမႃးၵႃႈလႃႈ ဢသၢၵ်ႈႁီးႁီးယၢဝ်းယၢဝ်း ဝႃႈယူႇမိူင်းၵၢင်ၼႆႉသေ ႁဝ်းတၵ်းၶႆႈၸႂ်ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ ထုင်းထမ်ႇမတႃႇၽြႃးၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးယင်း။ ဢၼ်ၼႆႉသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၽီၵေႃႈမၸႂ်ႈ၊ သၢင်ၵေႃႈမၸႂ်ႈ၊ လွၵ်ႇၵူၼ်းမႆႈလႃႈၼမ် ပဵၼ်ၵႃႈၼႆႉ။ ၸဝ်ႈၵေႃႈယင်း၊ မႄႈၵေႃႈယင်း၊ တီႈမၼ်းၸဝ်ႈသၼ်ထေးၵေႃႈယင်း။ ၼႆႉ လုမ်ႇပိၼီႇ ဢဝ်ၵႃႈၵႄႈထၢၼ်ႈ ၼင်ႇၵူၼ်းၼင်ႇၵၼ်လႃႈ ၽၢႆႇၵႃႈၵႃႈမႃးမႃး ၵိၼ်ၵိၼ်ၼွၼ်းၼွၼ်းၵေႃႈ ၽၼ်းယင်း။ တၵ်းၶၼႃႇႁဵတ်းဢမူႉၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈသႃႇသၼႃႇ။ ၼင်ႇႁဝ်းၼွၼ်းၼင်ႇၵၼ်ၼႃႇ 4-5 ၵွၼ်ႇတႃႇ 7-8 ၵွၼ်ႇတႃႇ ဢၼ်တၵ်းၼွၼ်းမယင်း။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈၼႆႉ ၵွၼ်ႇတႃႇၼိုင်ႈ ၵွၼ်ႇတႃႇပၢႆ ၶႆႈၼႆႉသၼႃႇ ဢၶိင်ႇၼွၼ်း။ ႁဵတ်းဢမူႉၼႆႉ မႆႈဝႃႈၵႃႈ မၼ်းဝႃႈၵႃႈ မၼ်းဝႃႈႁေႃး မၼ်းဝႃႈၶျွတ်ႉ တီႈၼိုင်ႈမၼ်းၼႆႉမၸႂ်ႈ၊ မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးမၼ်းၼႆႉမၸႂ်ႈ၊ တၵမ်ႇၽႃႇတမိူင်းမႆႈလႃႈ မၼ်းၵႃႈ။ ထုၵ်ႇၶျွတ်ႉၼမ် ထုၵ်ႇဢဝ်သူပ်းၼမ် ၽီၼႃႇ၊ သၢင်ၼႃႇ၊ သတ်ႉတဝႃႇၼႃႇ၊ ရၶႃႇဢွၼ်ႇၼႃႇ တဵဝ်းပႆၵေႃႈ ၵူႈဝၼ်းဢဝ်ၵူမ်ႈဢူမ်ႈလွမ်ႉႁႃႉ ဢၼ်ထုၵ်ႇၵႃႈထုၵ်ႇပႆၼႆႉ ၵႃႈသေႁေႃးသေၶျွတ်ႉသေၼႃႇ။ ၸဵမ်ၵႃႈဝၼ်းဢဝ်ပရိၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တမိူင်းလႃႈ ၼူၺ်ႇၼူၺ်ႇၼူၼ်ႇၼူၼ်ႇ မဢႃႇရၢမ်းသေလႃႈ ၶျွတ်ႉသေႁေႃးသေ ၸိုဝ်ႈႁႂ်ႈပႄႉႁႂ်ႈ ႁဝ်းမႆႈတၢင်းဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ဢၸရိယမၼုသ်သႃႇၼႆႉဝႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်လႃႈဢၼ်လၢႆ ၵူၼ်းဢၼ်ဢၢမ်းၼမ်။ ႁဵတ်းၵႃႈၼႄႇ ၵူၼ်းၼႆႉပဵၼ်ၽြႃးၼႃႇ၊ ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်လႄႈပဵၼ်ၽြႃးမၼႆႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တၵ်းၶႆႈၸႂ်သၼႃႇ ၵူၼ်းၼႆႉသၼႃႇပဵၼ်ၽြႃးၼႃႇ။ ၶုၼ်ၽီလႄႈပဵၼ်ၽြႃးၼမ် ၶုၼ်သၢင်လႄႈပဵၼ်ၽြႃးၼမ် ၼႆႉမယင်းသၼႃႇ။ တေႇဝတႃႇလႄႈ ပြမ်ႇမႃႇလႄႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၽြႃးၵႄႈဝႃႈ သၼ်ထေးပဵၼ်ၵူၼ်း။ သၼ်ထေးပဵၼ်ၵူၼ်းသေ ဝႃႈဢွၵ်ႇထိူၼ်ႇ တုၵ်ႉၵရၸရိယႃႇလႄႈဝႃႈႁဵတ်း ၼင်ႈသေ ၽြႃးၸဝ်ႈဝႃႈဢဝ်ႁူႉဢဝ် မိူဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၽြႃး။ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိၺၢၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ ၽြႃးၸဝ်ႈလၢတ်ႈၼင်ႇသေ ဝႃႈႁဵတ်းဢဝ် ၵႃႈၼႃႈမိူဝ်ႈပူၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ ပႃႇရမီႇလႄႈႁဝ်း ဝႃႈႁၢင်ႈဝႆႉ။ ၵူၼ်းၼႆႉၸၢင်ႈပဵၼ်ၽြႃးယင်း။ သူရေႃး၊ သတိမၼ်ႇတေႃး၊ ပြမ်ႇမၸရိယဝႃႇသေႃး။ ၽီလႄႈႁဝ်းမႆႈ သၢင်လႄႈႁဝ်းမႆႈ ၵူၼ်းႁဝ်းသၼႃႇ ပုၼ်ႈၼႆႉဢမ်ႇၵႄႈ ၵူၼ်းသၼႃႇဢမ်ႇသႃႇၼႃႇ။ သူရေႃးၼႆႉၵႄႈ ဢၼ်ႁၢၼ်မႆႈၵေႃႈ ၵူၼ်းသၼႃႇ ၵူၼ်းၵၼ်ႁၢၼ်ၼႆႉ မယင်း။ ၽီလႄႈသၢင်လႄႈ ၶဝ်မႆႈၼႆႉ ၵူဝ်သႃႇယင်း။ သတိမၼ်ႇတႃႇ သတိၵေႃႈ ၼင်ႇႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်မဢမ်ႇသၼႃႇ။ ပြမ်ႇမၸရိယဝႃႇသေႃး မၵ်ႉၵင်ႇပႅတ်ႇပိူင်ၼႆႉ ဢၼ်ၵမ် ဢၼ်ၵႄႈ ဢၼ်ၸွမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈမဢမ်ႇသႃႇသၼႃႇ ၶဝ်ဢဝ်ၵုမ်ႇမပဵၼ်သၼႃႇ မိူင်းၶဝ်မႆႈ။ သူရေႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ႁၢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ဢၼ်ဢမ်ႇၼႆႉ ဢၼ်မၵူဝ် ဢမ်ႇမ ၵူၼ်းမႆႈသၼႃႇယင်း။ ၶဝ်မႆႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈမယင်း။ သတိၵေႃႈ ႁဝ်းမႆႈ ဢမ်ႇသႃႇ။ မိူင်းၽီလႄႈၵေႃႈ ဢၼ်သုၶၼႆႉ ႁဝ်းၼမ်ၵေႃႈ ၶဝ်သတိလႄႈ ၶဝ်လိုမ်းလူင်သၼႃႇ။ ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်လႄႈ ႁဝ်းမႆႈၼႆႉ လိုမ်းႁၢႆသႃႇသၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉဝႃႈၵေႃႈၼႆႉ ဢၼ်ပၵႅင်ႇတြႃးၼႆႉ မၼ်းသၼႃႇဝႃႈသူၼႆႉ ဢၼ်ငၢႆႈလႃႈဢူးလႃႈ မၸႂ်ႈၼႆႉ။ ႁဝ်းၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ဢၼ်ပႃးၵႆႉ သဵၼ်ႈထမ်းၵႅင်ႇသေ တြႃးၼင်ႇလႄႈမႆႈ ၶဝ်မႆႈ ဢၼ်ဢမ်ႇသႃႇၼႆႉ ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်မယင်း၊ ၶဝ်ႁဝ်းတႃႇဝႃႈပၢႆဝႃႈမၢတ်ႈ ၼႆႉသၼႃႇ။ သတိၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ဢၼ်မၵိူဝ်ႇမၵၢင်ႇ မလူင်လိုမ်း ႁဝ်းသၼႃႇ ၶႅၼ်းဢမ်ႇသႃႇၼႆႉ။ ၶဝ်မႆႈၵေႃႈၼႆႉ တၢင်းပျေႃႇၼႆႉ ၼမ်ၼႆႉ လိုမ်းသၼႃႇ။ ပြမ်ႇမၸရိယ မၵ်ႉၵင်ႇပႅတ်ႇပိူင်ၼႆႉၵေႃႈ တမိူင်း သမ်ႇမႃႇတိတ်ႉထိ၊ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပေႃး၊ သမ်ႇမႃႇဝႃႇၸႃႇ တမိူင်း သမ်ႇမႃႇဢႃႇၸီႇဝ။ သမ်ႇမႃႇဢႃႇၸီႇဝ လဵင်ႉတွင်ႉၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉ ၵႃႉဢွၵ်ႇၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း ႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႉမၶၢႆၼႆႉ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ဢဝ်ငႄႈၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၶဝ်မႆႈႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ်ၼႆႉ ၶဝ်မႆႈမၸႂ်ႈသၼႃႇ။ ၶဝ်ႁဵတ်းၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇ ဢၵုသူဝ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ငရၢႆး တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ပိၵ်ႉတႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈဢၼ်တူဝ်ဝႃႈလၢမ်းလႃႇၼႆႉ မႃးႁဝ်းဝႃႈဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈမၸႂ်ႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမႆႈၵေႃႈ ၸၢတ်ႈၵူၼ်း ၸၢတ်ႈၽီ ၸၢတ်ႈသၢင်မႆႈၵေႃႈ ၽီၶႃႈသၢင်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ဢမ်ႇႁဝ်းဝႃႈတွင်း ၵူၼ်းၼႆႉၼမ်၊ မႂ်းၸၢတ်ႈဢလႃႈ မႂ်းၶႂ်ႈၵႃႈထိုင်ၵေႃႈ လူၵ်ႈၵူၼ်းၵေႃႈ ၵႃႈထိုင်ဢဝ်ပဵၼ်ၼႆႉ လူၵ်ႈၸၢတ်ႈၶဝ်လႄႈၵေႃႈ ယင်းသေၼႃႇ လိမိတ်ႉၼႆႉၼႆႉ။ ၵေႃႈငႃးဝႃႈ ပြမ်ႇမႃႇၼႆႉ ၶႃႈၵႃႈငႃးလၢႆးၼမ်ၼႆႉ တပဵၼ်တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇၼမ် တၢင်းၵႃႈတုၵ်ႉၵႃႈဝၢင်းမႃးၼႆႉ ၽီလႄႈႁဝ်းၵေႃႈ ႁွႆႈလႄႈ ၶတိၼ်ၵႃႈၵႃႈၼိူဝ် ၸဵၵ်းပၼ် ပြမ်ႇမႃႇ ဢၼ်ၵႃႈၼိူဝ် သုတ်ႉထႃႇဝႃႇသလႄႈ ၶႂ်ႈၶိုၼ်ႈၵႃႈၼမ်ၼႆႉ တၢင်းၵႃႈၵႃႈမႃးၼႆႉ။ ဢၼ်ၵႃႈဢၼ်မႃးလႄႈ ႁဝ်း ဢၼ်ဝႃႈယင်း ၵုင်ႇထမ်ႇၼႆႉ ႁဝ်း ၸၢတ်ႈၵူၼ်းမႆႈ ၵူႈၽၼ်းဢဝ်ၵုမ်ႇဢဝ်ပဵၼ်သေ ၵႃႈပဵၼ်သေ မႂ်းၶႂ်ႈၵႃႈ ၵႃႈပဵၼ်၊ ၶႃႈဢမ်ႇဢဝ် ဢမ်ႇၵႃႈပဵၼ်၊ ၶႃႈပၢင်ႇဢဝ် ပၢင်ႇၵႃႈပဵၼ်။ Center point ၼႆႉ ၵူၼ်း ၸၢတ်ႈၵူၼ်းၼႆႉသေၼႆႉ။ ဢၢႆႈသီႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပေႃးၵေႃႈလႃႈ ၸၢတ်ႈဢၼ်ၼႆႉ မႆႈလႃႈ ပႃႇရမီႇႁဝ်း ဢဝ်ၵုမ်ႇၵုမ်ႇ မႃးႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ် ပၼ်မႆႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၶုၼ်သၢင်ႇႁႂ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၽြႃးၼၼ်ႉၼႆႉၼႃႇ လွင်ႈတြႃးမႆႈ ဢမ်ႇငႄႈ။ ၼႆႉ တြႃး ပဵၼ်ၵူၼ်းသေလႃႈ ပႃႇရမီႇႁဝ်း ဢဝ်ၵုမ်ႇၵုမ်ႇ ၼႆႉႁဵတ်းဢဝ်ၵႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ယင်းမူၼ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈပဵၼ် ၼိူဝ်မိူဝ်ႈတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇႁဝ်း မိူဝ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်ႇႁဝ်းၵေႃႈလႄႈ တိုၵ်ႉပူႇၵႃႇယင်းသေၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵူၼ်းၼႆႉၼႆသေၼႆႉ တမႃးဢဝ်ၵုမ်ႇဢဝ်ပဵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉသေ မိူဝ်ႈၵူၼ်းမႆႈလႃႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းမႃးၼွတ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႈလႃႈ ၸၢတ်ႈၵူၼ်းမႆႈလႃႈ သၼ်ႇတိသေ ပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ၺၢၼ်ႇငၢႆႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈႁဝ်းတွင်း။ ၼႆႉၵေႃႈ ၽြႃးၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၽြႃးၼႆႉၼႆႉ ၼႂ်းၵူၼ်းမႆႈလႃႈ သၼ်ႇတိပဵၼ်ၽြႃး။ ၼႂ်းၵူၼ်းၵေႃႈလႃႈ ပႃႇရမီႇယင်းသေ ၵူၼ်းဢမ်ႇလိူင်ႇ ဢမ်ႇဝႃႈ မႁႃႇပူႇရိသႃႇ ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈလႃႈ လၵ်ႉၶၼႃႇဢင်ႇၵႃႇၼႆႉ ၵုမ်ႇၵုမ်ႇလူမ်ႈလူမ်ႈ ႁၢင်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ၼႃႈတႃႁၢႆႉ ႁဝ်းၵႅင်ႈၵေႃႈမႅင်ႈ သႅၼ်သႅၼ်သႃႇသႃႇ။ ဢၼ်ၼႃႇ ဢၼ်တူဝ်ဢပျၢတ်ႈၼႆႉၼႃႇ တူဝ်ၶိင်းမႆႈ ၵႅင်ႈၵေႃႈမႅင်ႈ ၵူႈၽၼ်းၵေႃႈ မႆႉလႅမ်ၵေႃႈလႃႈ ၶၼူႇသီၶၢဝ်ဢူႈၼႆႉ ၵူႈၽၼ်းၵေႃႈ ဢၢႆႈသီႇ သႅၼ်သႅၼ်သႃႇသႃႇ လၵ်ႉၶၼႃႇလႄႈ ႁဝ်းၸွင်ႇပီႈၸွင်ႇ။ ဢၢႆႈၼႂ်းၵူၼ်းမႆႈၵေႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်သၼ်ႇတိ ပဵၼ်ပိင်းၵေႃႈ ၸၢတ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးမႃးၼႆႉ ပၸၢႆးၵေႃႈ မႃးၸႂ်ႈ ပိင်းၵေႃႈ မႃးၸႂ်ႈၵေႃႈလႃႈ ၸၢတ်ႈၼႆႉမႆႈ ဢၼ်တၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ၼႆႉမႅင်ႈ။ ပေႃးပဵၼ်ပၸၢႆး ပဵၼ်ပၸၢႆးမၢၼ်ႈမၢၼ်ႈ ပၸၢႆးၸဵတ်းၸဵတ်း။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ပၸၢႆး မိူဝ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈၼႆႉ သႅၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ် ၸၢတ်ႈဢၼ်ၼႆႉမႆႈ သေၼႆႉ ဢၼ်တပဵၼ်ၽြႃး ၸၢတ်ႈဢၼ်ၵႃႈၼႃႈ ၵႃႈၼႃႈမႆႈၵေႃႈၼႃႇ ၵႃႈၼႃႈၼႆႉ ပျႃးတိၵ်ႈႁႃႈၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈလႃႈ ၼင်ႇႁဝ်းၼင်ႇၵၼ် ၵႅင်ႈၶဝ်ပဵၼ်တပဵၼ်သေၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပျႃးတိၵ်ႈႁႃႈၼႆႉ ၼႆႉယေႃႈ။ ၼႆႉ ၼိယတပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ၵႃႈလင်ဢမႂ်ႇၵေႃႈလႃႈ မႃးလႆႈၼေႃႈလႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ သၼ်ႇတိၵေႃႈလႆႈ ပဵၼ်ပၸၢႆးၼႆႉသေၼႆႉ ပဵၼ်ပိင်းၶႃႈ ပဵၼ်ႁိတ်ႉၸရႃႇၼႆႉ မႅင်ႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းတူၺ်း ၼႆသေၼႃႇ။ ၼႆပဵၼ်ၼိူဝ်မိူဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ ပဵၼ်ၼိူဝ်မိူဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ ပဵၼ်တပူႇသေၼႃႇ ၼႆတမီးသေ ပဵၼ်ၼိူဝ်မိူဝ်ႈၵေႃႈမႅင်ႈ။ ၼႆၵႃႈသေ လွၵ်ႈသေ ပဵၼ်ၼႆပျႃးတိၵ်ႈၼႆသေၼႃႇ။ ၵႃႈၼႃႈမႂ်ႇၵေႃႈၼႃႇ ၽၼ်းၼႆႉ ၽၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵုမ်ႇသေၼႃႇ။ ၼႆသေ ပႃႇရမီႇသမ်ႇၽႃႇရ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းမႃး ထပ်ႉသၢင်ႈမႃးၼႆႉ ယႂ်ႇလူင်။ ၼႆသေ ပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႈ ဢၼ်ၸႃႉမၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈလႄႈ ၵႄႈသၢင်ႈၶွတ်ႇၵေႃႈလႃႈ ငၢႆႈလူင်သေၼႃႇ။ ၵႄႈယဝ်ႉၵေႃႈၼႃႇ ႁဵတ်းမႃး ႁဵတ်းမႃးၼႆႉၼႃႇ လွင်ႈဢဝ်ယၢမ်းဢဝ်ၵေႃႈၼႃႇ ပဵၼ်တၢင်းၵႅင်ႈဢဝ်ၵေႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၸႃႉႁဝ်းၵေႃႈ ၶွတ်ႇႁိူၼ်း ၶွတ်ႇယေး ၶွတ်ႇႁူဝ်ၶမ်ႈၼႃႇ ႁဝ်း ၶွတ်ႇလုၵ်ႈ ၶွတ်ႇၽႃႈမေးလႄႈ ႁဝ်း ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၼင်ႈယပ်ႉလူင်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၸႃႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈၼႃႇ ၵႄႈသၢင်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈယပ်ႉ ပႆႇၸႂ်ႈတႅပ်း သႂ်ႇတူဝ်ပူႇၵႃႇလိူင်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈလင် ဢၼ်ၸႃႉမၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈလႄႈ ပႃႇရမီႇၵေႃႈ ၵႄႈငၢႆႈသႃႇ သႂ်ႇႁဝ်းမႅၼ်ႈတၼ်း။ ဢၢႆႈသေ ပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႈလႃႈ ၺၢၼ်ႇသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိ ဢၼ်ၵူႈၽၼ်းၵေႃႈ ဢၼ်မႃးတွင်းၼၼ်ႉၼႆႉ မႅင်ႈ။ ၶိူင်ႈၶႃႈလႃႈၵေႃႈ ဢၼ်ထုၵ်ႇတွင်းယင်းၼႆႉ တမိူင်းမႆႈလႃႈ ၸွမ်းသေ ၺၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၶတ်းသေ ငဝ်ႈၶတ်းသေ ဢဝ်ၶႃႈတွင်းၼႆႉၵေႃႈလႃႈ လႅမ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ တွင်းဢဝ်ပဵၼ်။ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိၺၢၼ်ႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺုတၺၢၼ်ႇ ၼႆႉဝႃႈ ၺၢၼ်ႇဢမႃးၼႆႉသေ သေၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃး ၺၢၼ်ႇၼႃႇ လိူဝ်မႃးလိူဝ်လဵၼ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိမၵ်ႈ သေႃးတႃႇပတ်ႉတိၽူဝ်ႇ ဝႃႈၼႆႉ ႁူၼ်တၢင်း၊ သၵတႃႇၵႃႇမိမၵ်ႈ သၵတႃႇၵႃႇမိၽူဝ်ႇ တေႃႇၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢၼႃႇၵႃႇမိမၵ်ႈ ဢၼႃႇၵႃႇမိၽူဝ်ႇ တေႃႇၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႈ ဢရႁတ်ႉတၽူဝ်ႇ တေႃႇၼႆႉ။ ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႈ ဢရႁတ်ႉတၽူဝ်ႇၼႆႉ ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႈ ၼႆႉယေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇၼႆႉ မိူဝ်ႈမႃးလႃႈ သင်ၺၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈမႃးၼႃႇ။ ငၢႆႈသေၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးလႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ၽြႃးၵေႃႈ တၢင်းၼႆႉ မၵ်ႈၵင်ႇၼႆႉ ၵႃႈၵေႃႈလႃႈ လွၵ်းမၵ်ႈတြႃး ၽူဝ်ႇတြႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတြႃး ၼႆဝႃႈ လွၵ်းဢၼ်ၼႆႉ တၢင်းၼႆႉလႃႈ ဝႃႈၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမႃး ဢၼုပတိပတႃႇၼႆႉ ႁၢၼ်ႉၼိုင်ႈယဝ်ႉႁၢၼ်ႉၼိုင်ႈ ႁၢၼ်ႉၼိုင်ႈႁၢၼ်ႉၼိုင်ႈ ငၢႆႈၶိုၼ်ႈၵႃႈ။ တိၼ်တူၼ်ႈၸလိပ်ႉ ငၢႆႈၶၢမ်ႈသေ ငၢႆႈပုထုၸၼ်ႇၼႆႉ ၶၢမ်ႈသေ တပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇ ငၢႆႈမႅင်ႈသေၼႆႉ။ ဢွၼ်တၢင်း သေႃးတႃႇပၼ်ႇ မႃးပဵၼ်၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ သၵတႃႇၵၢမ်ႇ မႃးပဵၼ်၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼႃႇၵၢမ်ႇ မႃးပဵၼ်၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႁၼ်းတႃႇ မႃးပဵၼ်။ ဝၼ်းၼိုင်ႈၶိုၼ်းၼိုင်ႈ ၶိင်းလိုမ်းပႆႇလႃႈ ႁွႆႈလႄႈ တမိူင်း ပေႃးပဵၼ်ၵႃႈပဵၼ် ၵီႇလၢႆလိူၼ် ၵီႇလၢႆပီ ၵီႇလၢႆၸၢတ်ႈ ထႃႈသေၵေႃႈလႃႈ ဢလိုင်ယဝ်ႉ ဢလိုင်ပဵၼ် ဢမႆႈၵေႃႈဝႃႈ မႃးပဵၼ်ဢလင် ဢူႈတီႈပႃႇရမီႇ ၽြႃးပႃႇရမီႇမၼ်း။ ဢၢႆႈသေ ၶိင်းသႅၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၺၢၼ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းမႆႈ ယႂ်ႇသႃႇ။ တင်းႁႃႇတင်းဢီးၼူး သေၼႃႇ မဵတ်ႉတႃႇ ၵရုၼႃႇၵေႃႈ ယႂ်ႇသႃႇ။ ယွၵ်ႈႁၢင်ႈ လၵ်ႉၶၼႃႇဢင်ႇၵႃႇၵေႃႈ ႁဝ်းမႆႈ သႅၼ်သႃႇ။ ဢၢႆႈမႆႈဝႃႈ မႁႃႇပူႇရိသႃႇ ပုရုတ်ႉ မႁၢၼ်ႇၼမ် ၵေႃႉၸၢႆးၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၵေႃႉၸၢႆးဢမ်ႇလူင် မျၢတ်ႈလူင်ၼမ် ၼႆဝႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈထပ်ႉသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး မိူဝ်ႈႁဵတ်းပႃႇရမီႇၼႃႇ ၶလိူဝ်ၼႆႉ လွင်ႈပႃႇရမီႇမၼ်းၸဝ်ႈ ယႂ်ႇ ၼႆဝႃႈ ၸႃႇၵ ပရိၸႃႇၵ ဢၼ်တင်းပွႆႇတင်းၶွတ်ႇၼႆႉ ၶလိူဝ်ၼႆႉ ယႂ်ႇ ၼႆဝႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်ယသေ့သုမေႇထႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တီႇပင်ႇၵရႃႇၼႆႉ မႃးတၢင်း ႁဝ်းမီးၵၼ်ၵႅင်ႈၵၼ်မႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈလႃႈ မႃးၶတ်းသေ တူဝ်မၼ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၵႆႈၶူဝ်သေလႃႈ ၶိင်းသႅၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ တီႈပတိႁဝ်းမႆႈ ၶဵၼ်လႃႈ မႆႈယဵပ်ႇသေလႃႈ ၽူမ်ၶႃႈတၵႃႈ တူဝ်ၶႃႈတၵႃႈမႆႈလႃႈ ယဵပ်ႇသေ ႁႂ်ႈပူၼ်ႉ ႁႂ်ႈၼႆႉပူၼ်ႉတၶႃႈၼႆႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈတူဝ်ၼႆႉ လူႇႁဝ်းၼႆႉ လေႃးမႃးပူၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလႅမ်ႈၵေႃႈ တွင်းသေၼႃႇ။ ၶလိူဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၼႆႉၼႃႇ ႁႂ်ႈၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းပႃႇရမီႇမၼ်းၼႆႉ လူဝ်းလူဝ်းလႄႈ ၸႂ်မၼ်းမႆႈ ပူၼ်ႉၸဝ်ႈလႄႈ တီႈသေ ပူတင်းပူပဵၼ် တၢင်းၵျၢင်ႉဢဝ်ၼႃႇ။ ၼႆသေ ၵမ်းလင် ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ၵီႇလၢႆႁဵင် ၵီႇလၢႆမိုၼ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၶဝ်ယင်း တမိူင်မႆႈလႄႈ လူႇႁႂ်ႈတူဝ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ တမိူင်သႂ်ႇယဵပ်ႇသေၵႂႃႇ ၵေတွင်း သသလႄႈ တီႈမႆႈမၼ်းလႄႈ တၼႆႉ တၢႆတွင်းၼႆၵေႃႈလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈလူႇပဵၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၸဝ်ႈတင်းၶိုဝ် ၶဝ်ယင်း သမႃႇပတ်ႉ ဢိတ်ႉထိ ၵူႈပၼ်းၵုမ်ႇ။ လူၵ်ႈတင်းၶိုဝ် မၼ်းႁဵတ်းၵေႃႈလႄႈ ငၢႆႈသသွၼ်ၼႆႉၵေႃႈလႄႈ ၸႂ်ၼင်ႇလႄႈ ၵူၼ်းၵေႃႉလိုင်ႈ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉလိုင်ႈၼၼ်ႉ လူၵ်ႈမႃးႁႅင်းၽႃႇၸဝ်ႈလႄႈၼမ် လူၵ်ႈၺၢၼ်ႇတင်းၶိုဝ်ၼႆႉ မၼ်းမႃးတိုဝ်းသေၼႆႉ မႃးဢဝ်ၸႃႉ လူၵ်ႈမိုဝ်းၽႃႇၸဝ်ႈ တိၼ်ၽႃႇၸဝ်ႈလႄႈ ၸႃႉၶူဝ်သေ ပဝ်ႇသၢႆးသေလႄႈ မီးတၢင်း လူၵ်ႈမႃးႁႅင်းၽႃႇၸဝ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈလူႇၼႆႉ ႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇ ဢဝ်တဵမ်တဵမ်သေ။ ၼႆသေ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉၵေႃႈ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇလႄႈ လႅမ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ ၸႂ်ၼႆႉလႅမ်ႈၶဝ်ၵႄႈလႄႈ ႁၼ်ၵေႃႈသေၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်းလင် ၶၢႆႈလိုင်ႈမႆႈ ၶိင်းလိုင်ႈမႆႈ ၵေႃးတမပုၵ်ႉထႃႉ တပဵၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ငၢႆႈသေ တမိူဝ်ႈမႆႈၵေႃႈလႄႈ ဝႃႈႁႂ်ႈ ပပ်ႉလဵမ်ႈၼႃၼႃၼႆႉ ပပ်ႉဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈယႃႇသေၼႆႉ ၼီဝႃႈၵႄႈ ၵူၼ်းသႃႇထႃႇရၼ ၸဝ်ႈ။ ၼႆႉ ၵမ်းလင် 4 သင်ႇၶျေႇ 100000 ၵမ်ႇၽႃႇမႆႈၵႄႈ တပဵၼ်ၵေႃးတမပုၵ်ႉထႃႉၼမ် ယဝ်ႉၵႄႈ သင်ၸၢတ်ႈမၼ်း ၸၢတ်ႈဢၼ်တပဵၼ်ပုၵ်ႉထႃႉၼႆႉလႄႈ မိူဝ်ႈမႃးပူၼ်ႉၼႃႇ ပျႃးတိၵ်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ တပဵၼ်မေႈၵႄႈ ၸဝ်ႈမႁႃႇမႃႇယႃႇ၊ တပဵၼ်ပေႃႈ ၸဝ်ႈသုတ်ႉထေႃးတၼႃႉ၊ ပလူၵ်ႈလႄႈၶဝ် ဢၵ်ႉၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵလႄႈၶဝ် ငၢႆႈ တီႈလႂ် လိုဝ်သေၼႆႉ တီႈလႂ်မႆႈ တၵိၼ်ၶဵဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ပႃႉ မႆႈၼႆႉတၵႂႃႇတၵႂႃႇထိုင် တီႈပရီႉၶမ်း ဢဝ်မႃးၶဝ် တူၵ်း ၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇ ပူၼ်ႉသေၼႆႉ ပျႃးတိၵ်ႈၶႃႈႁႂ်ႈ ငၢႆႈတပဵၼ်ၼမ်ၼႆသေ။ ငၢႆႈ ဢဝ်မႃး ၵေႃႈၼႂ်းၸႂ်ဢလွင်းၽြႃး ၸဝ်ႈသုမေႇထႃႇ ၸႂ်မၼ်းမႆႈလႅမ်ႈသေ တင်းၵႄႈမၼ်းမႆႈလႅမ်ႈ ၸႃႉသေ ၸႂ်မၼ်းၸဝ်ႈလႅမ်ႈသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶဝ် ပျႃးတိၵ်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇၼႆႉ မၼ်းၽႃႇၸဝ်ႈၵႄႈ မိူဝ်ႈၵႃႈၼႃႈႁႂ်ႈပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁလိုဝ်ၸႂ်မၼ်းပဵၼ်။ ဣစ္ဆမာနော အဟံ အဇ္ဇ၊ ကိလေသေ ဈာပယေ မမ။ ကိံ မေ အညာတဝေသေန၊ ဓမ္မံ သစ္ဆိကတေနိဓ။ သဗ္ဗညုတံ ပါပုဏိတွာ၊ ဗုဒ္ဓေါ ဟေဿံ သဒေဝကေ။ ႁဝ်းတၶႆႈၸႂ်သေၼႆႉ ႁလိုဝ်သေၼေႃႈ ပျႃးတိၵ်ႈႁႃၼႆႉ ၼႆႉၵၼ်ႉ ႁဝ်းၵၼ်ႉတီႈယွၼ်းၼႆႉ တၶႆႈၸႂ်သေၼႆႉ ၼင်ႇမိူဝ်ႈၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၼႆႉပဵၼ်ၽြႃး တၶႃႈတႃႉၼႃႇ ငၢႆႈသေ ၵူႈလူၺ်ႈယွၼ်းသူးၼႆႉ ၵႃႈလႂ်ၸႂ်မၼ်းသေၼႆႉ ၵႃႈလႂ်ၵႅင်ၵူႈလုၵ်ႈ ၶႆႈၸႂ်သူးၼႆႉ ၵႃႈၼႃႈႁႂ်ႈပျႃးတိၵ်ႈႁႃၼႆႉ ဢလွင်းၽြႃး ၸဝ်ႈရသေႉ သုမေႇထႃႇႁႂ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ၶႆႈၸႂ်သူဝႃႈ တူဝ်မၼ်းၼႆႉ လူႇသေ လူႇယဝ်ႉၵႄႈ မႃးၼႆႉလႄႈ ၵဝ် မၼ်းၽႃႇၸဝ်ႈ ဢၵမ်းၼႃႇလိုင်ႈၼႆႉယင်း ဣစ္ဆမာနော အဟံ အဇ္ဇ မႃးၼႆႉလႄႈ ၵဝ်လႃႈၵႄႈ ကိလေသေ ဈာပယေ မမ ၵိလေႇသႃႇၼႆႉ ဢဝ်တမိူင်ဢဝ် သွတ်ႇႁွတ်ႈပဵၼ်ဢူႈ ၼႆသေၼႃႇ သႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပုတ်ႉထႃႉၼႆႉ ပေႃးယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းၼႆႉၺၢၼ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ တီႈၶၢင်ႈမၼ်းမႆႈ ပေႃးထိုင်။ တပႄးမၼ်း ႁဵတ်းတပႄးမၼ်းသေ တြႃးၼႆႉ ဢဝ်ထွမ်ႇဢဝ် ငိၼ်းဢဝ်သေ ၵျၢင်ႉဢဝ်ၵႄႈလႄႈ ႁလိုဝ်ၵေႃႈမၼ်း ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႈ ဢရႁတ်ႉတၽူဝ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇဢူႈၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈဢဝ် ၵမ်းတၢၵ်ႈတၢၵ်ႈ သၼ်ၼၼ်ႉ ၵေႃႈၼႆႉၸဝ်ႈ လႄႈပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၼႆႉ သမႃႇပတ်ႉ ၵေႃႈၼႆႉယဝ်ႉ။ သၼ်ၼႆႉ လေႃးၵီႇ ရူႇပၸၢၼ်ႇ ဢရူႇပၸၢၼ်ႇ သမႃႇပတ်ႉ ပႅတ်ႇပိူင်ၼႆႉ ၵေႃႈလႄႈ မၼ်းၵုမ်ႇယဝ်ႉ၊ ဢၽိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ ႁႃႈပိူင် ဢၼ်ႁၼ်ၸၢတ်ႈၵဝ်ႇလႄႈၶဝ် ဢၼ်တပဵၼ်မႃးၼႃႈၶဝ် ဢၼ်ဢိတ်ႉထိၼႆႉၶဝ် တိပ်ႉပၸၵ်ႉၶု တိပ်ႉပသေႃးတ ပရၸိတ်ႉတ ႁၼ်ၸႂ်ပိူၼ်ႈ လႅမ်ႈပိူၼ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ် ၵုမ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈလႄႈ သၼ်ၼႆႉ မၼ်းၼႆႉပဵၼ်ယသေႉပူၼ်ႉၼႃႇ ၼႆၵႄႈ ငၢႆႈလူႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈလႄႈ ၽြႃးမေႃယွၼ်းၼႆတွင်းငၢႆႈလႄႈ ၶႆႈမၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်ၵမ်းသူးသေၼႆႉ မႃးသႃႇသၼႃႇၼႆႉမႆႈၵေႃႈ လိုဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇ ဢဝ်ပဵၼ်ဢူႈ ဢဝ်လွတ်ႈတုၵ်ႉၶ ဢဝ်ပဵၼ်ဢူႈ တေႃႈၼင်ႇၵေႃႈဝႃႈ ကိံ မေ အညာတဝေသေန။ ၼင်ႇၵဝ်ႇၼၼ်ႉၵၼ်ၼႃႇ ၵူၼ်းၵေႃႉလိုင်ႈၼႆႉ ၽြႃးၵေႃႈမေႃတွင်းၼၼ်ႉၵၼ် ငၢႆႈလႄႈ ပဵၼ်ယႁၼ်းတႃႇသေ ပူၼ်ႉၵႂႃႇလူၼ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ လပ်းၵိၼ်ၼႆႉယင်းၵႂႃႇၼႆႉ သၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၽႃႇၸဝ်ႈၼႆႉ မေႃၶႃႈၸတ်းၼႃႇ တြႃးၼႆႉ တွင်းငၢႆႈ တမိူဝ်ႈမႆႈ ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈပဵၼ် သပ်ႉပၺ်ႇၺုပုတ်ႉထ ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈပဵၼ်ၵႄႈ သဒေဝကေ ၼႆႉ ၵူၼ်းၶဝ် တေႇဝတႃႇ ပြမ်ႇမႃႇလႄႈၶဝ် ငႄႈၶဝ်မႆႈၵေႃႈ ၵဝ်တဢဝ်ဢွၼ်လူၺ်ႈၵႂႃႇၼမ် ၼႆ ၵီႇလၢႆၵေႃႉ ငၢႆႈၸႂ်ၼႆႉ ၶႆႈၸႂ်ပိူၼ်ႈၼႆႉယင်း သၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵႄႈ ႁၢင်ႈၸဝ်ႈၽႃႇၸဝ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပိူဝ်ႈပႃးၵၼ်ၼမ်ၼႆႉ သၼ်ၼႆႉ ၼႆဝႃႈၼႃႇ ႁၢင်ႈၽႂ်ႁၢင်ႈမၼ်း ႁလိုဝ်တပူၼ်ႉတလွတ်ႈၼႆႉ တၶႆႈၸႂ်ၼႃႇ ဢလွင်းၽြႃးၼႆႉ ပေႃးမၢၼ်ႇၵႄႈ ငၢႆႈဢၼ်ၶႆႈၸႂ်ပိူၼ်ႈၼႆႉယင်း လူဝ်းလူဝ်း။ ကိံ မေ ဧကေန တိဏ္ဏေန၊ ပုရိသေန ထာမဒဿိနာ။ သဗ္ဗညုတံ ပါပုဏိတွာ၊ သန္တာရေဿံ သဒေဝကံ။ ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈၼၢႆၵေႃႉ ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈၼၢႆ ႁဵတ်းဢဝ်သေ ႁလိုဝ်တၵႂႃႇၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၽႃႇၸဝ်ႈမႆႈ ၶႆႈမႃးႁႅင်းယင်း ၺၢၼ်ႇယင်း ဝီႇရိယယင်း ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈ ၵမ်းတၢၵ်ႈတၢၵ်ႈ ႁဵတ်းၵႄႈပဵၼ် ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈလႄႈ ၺၢၼ်ႇသပ်ႉပၺ်ႇၺုၼႆႉလႄႈ တဢဝ်ထိုင် တဢဝ်ႁွတ်ႈသေ မိူင်းၵၢင်မႆႈ တဢဝ်ပူၼ်ႉလူၼ်ႉႁႂ်ႈၼမ်။ ဣမိနာ မေ အဓိကာရေန၊ ကတေန ပုရိသုတ္တမေ။ သဗ္ဗညုတံ ပါပုဏိတွာ၊ တာရေမိ ဇနတံ ဗဟုံ။ ငၢႆႈႁဵတ်းၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇဢၼ်ငၢႆႈလူႇတူဝ်ၼႆႉ လူႇဢသၢၵ်ႈ လွင်ႈၵုသူဝ်ႇၼႆႉသေ ၵဝ်ၽႃႇၸဝ်ႈမႆႈ သပ်ႉပၺ်ႇၺုၺၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈထိုင်ၵတႃႉ၊ ၵူၼ်းၵႃႈလၢႆၵေႃႉမႆႈ ႁႂ်ႈၼႆႉဢဝ်ပူၼ်ႉၵတႃႉ၊ ဢၼ်ၼႆသေ ၵႃႈလႂ်ၸႂ်မၼ်း သူးတွင်း သူးလၢပ်ႈ သၼ်ၼႆႉဝႃႈၵႄႈ။ ၼၼ်ႉၼေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆႈၼႆႉ ၽုတ်းသူပ်းသေ မေႃဝႃႈ ၵႃႈလႂ်ၸႂ်မၼ်းၸဝ်ႈ ငၢႆႈသေပဵၼ်။ ႁႂ်ႈၼႆႉဢဝ်ပူၼ်ႉၵတႃႉၼႆ ၵဝ်ၵေႃႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႃႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺုၺၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႉၵတႃႉ ၼႆသေ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢတ်ႈၵႃႈၼႃႈၵႃႈၼႃႈလႄႈ မႆႈႁႂ်ႈၸၢတ်ႈၵႃႈလႂ် လႅမ်ႈၵႄႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၼိူဝ် မိူဝ်ႈၼႃႇၵျၢင်ႉၼႃႇၼေႃႈၵေႃႈ ၺၢၼ်ႇသပ်ႉပၺ်ႇၺုၼႆႉ ၶႃႈၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈယင်း ၵႃႈသင်ၵေႃႈလႄႈၶႃႈတွင်ႇ ၵႃႈသင်ၵေႃႈၶႃႈတွင်ႇ ဢဝ်ၵွမ်ႉၵွမ်ႉသီႇလၶႃႈတွင်ႇ ဢၼ်တႁၢင်ႇၼႆႉ တၵိုတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၽူႈမႅင်းၼႆႉလႄႈၶႃႈတွင်ႇ လႄႈၵႃႈသင်ဢဝ်လွင်ႈၵုသူဝ်ႇႁဵတ်းၵႄႈလႄႈ ၺၢၼ်ႇသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိၺၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႉတၶႃႈတႃႉ ႁဝ်းပေႃး ၺၢၼ်ႇၼႆၼႆႉ ႁႂ်ႈပိူဝ်ႈဢၼ်ၸွႆႈ ဢၼ်ထေႃႇ ဢၼ်ပၢင်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵတႃႉ ငၢႆႈၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းငၢႆႈသူးတွင်း ငၢႆႈၵေႃႈလႃႈ ၽၼ်းငၢႆႈပဵၼ်သူး ငၢႆႈသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႅမ်ႈသေ ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈၵႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႄႈ ၽိတ်းသေ ဢလွင်းၽြႃးႁဝ်းၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းၵႃႈၼႆႉ ပျႃးတိၵ်ႈ ၵဝ်မႆႈဝႃႈမႆႈယေႃႈၼႆႉ ၵဝ်တေပဵၼ်ၽြႃး သူႇလိူင်ႈၼႆႉၼေႃႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ တွင်းၵေႃႈသေၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈမႃးလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈလႄႈ ၵဝ်တေပဵၼ်ၽြႃးယဝ်ႉ ၼႆႉငၢႆႈလႃႈ ဢၼ်တူၺ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈလူဝ်ႇသီႇၼေႃႈ တေပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ဢမႂ်ႇမၼ်း ၶႃႈၸႂ်ႈႁေႃးၵႃႈသၼႃႇၼႆႉ။ လွင်ႈငႅၼ်းမၼ်းၼႆႉ လွင်ႈဢိတ်ႉထိမၼ်း ၶႃႈၸႂ်ႈသီႇလႅမ်ႈႁေႃးၼႆႉ ၸူဝ်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇမႂ်ႇၵေႃႈ ၽြႃးဢလွင်းၽြႃးလႄႈ ႁႂ်ႈလူဝ်ႇသီႇၼႆႉ ႁဵတ်းမႃးၼေႃႈၼႆႉ လႅမ်ႈႁေႃးၵႄႈသၼႃႇၼႆႉ ငၢႆႈပႃႇရမီႇၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ငၢႆႈၼႃႇ။ တႃႇၼပႃႇရမီႇ၊ သီႇလပႃႇရမီႇ၊ ၼဵၵ်ႉၶမ်ႇမပႃႇရမီႇ၊ ပိၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇ၊ ဝီႇရိယပႃႇရမီႇ၊ ၶၼ်ႇတီႇပႃႇရမီႇ၊ သဵတ်ႉၸႃႇပႃႇရမီႇ၊ ထိတ်ႉထၢၼ်ႇပႃႇရမီႇ၊ မဵတ်ႉတႃႇပႃႇရမီႇ၊ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇပႃႇရမီႇ ၼႆႉသေ ပႃႇရမီႇ 10 ပိူင်ၼႆႉ ႁၼ်သေ ႁိုဝ်ၼႆဝႃႈ ထၢပ်ႈသင်ၼႆႉၼေႃႈ လႅမ်ႈႁေႃးၵႄႈ ဢမႃးမႂ်ႇဢၼ် ပႃႇရမီႇႁဝ်း ပဵဝ်ႇၵုမ်ႇၼႆႉဝႃႈၵႄႈလႃႈ ၶွတ်ႇတူဝ် ၶွတ်ႇၸႂ် ၶွတ်ႇဢင်ႇၵႃႇလၵ်ႉၶၼႃႇ တႆႈတႆႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈလႃႈ ဝႃႈႁဵတ်းၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈႁၼ်သေ ႁၢပ်ႇဢဝ်သၼႃႇၼႆႉယူႇ။ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ သျၼ်ႇတႃႇ ဢၼ်ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆႉ ၶိူင်ႈလူင်ၵိူမ်ႇလူင် ၼင်ႇၼမ်ႉသမုတ်ႉတရႃႇၼၼ်ႉၵၼ်ၼႃႇ ထၢၼ်ႇၾႆးလႄႈႁဝ်း ၼိုတ်ႈၼိုတ်ႈမႆႈမႆႈသေ တမ်းဝႆႉဝႃႈ ႁေႃႈလႄႈ ႁဝ်းတမ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႂ်းၶၢမ်ႈပူၼ်ႉပူၼ်ႉၼႆႉ ထဵင်ႈၵႄႈၼမ်ႉတေပဵၼ်ၽြႃး ၼႆဝႃႈ လႃႇမၼ်ႇတၵႃႇၼေႃႈ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈႁႂ်ႈၸႂ်ၼႆႉ သျၼ်ႇတႃႇၼႆႉ ယႂ်ႇ။ မိူဝ်ႈလႆႈပူဝ်ႇမႂ်ႇသီႇလႃႇၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တီႇပင်ႇၵရႃႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉဝႃႈ မၼ်းပၸဝ်ႈလႄႈ ၸႂ်ၶႂ်ႈပဵၼ်ၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ယင်းသူ၊ တဿ သမ္မသတော ဓမ္မံ ဗုဒ္ဓဘူမိံ အာသီသတော တေနာယံ ကမ္ပိတာ ပထဝီ ဒသသဟဿီ သဒေဝကေ ၼႆႉ။ ၵႃႈလင် ပႃႇရမီႇ 10 ပိူင်ၼႆႉ ၶႃႈၸႂ်ႈသေၵုမ်းႁေႃးမႃးၵႄႈ ၵမ်ႇၽႃႇၼႃႇ မိူင်းၵၢင်ၼႆႉလႃႈ ဢိၼ်ႇသၼ်ႇမႃး ဝႃႈသၼႃႇ ဢိၼ်ႇသၼ်ႇလူင်မႃး ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ၵူဝ်ႁွင်ႉၵႄႈသၼႃႇၼေႃႈၵေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၵႃႈၼေႃႈ ၼႆႉ မႃးမႃးၸဝ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇ မႄႈလႃႇၵႃႇၵႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၸင်ႇၵေႃႈ ဢၼ်တေၵူဝ်ယင်း။ ဢိၼ်ႇသၼ်ႇပၼ်ငၢႆႈၼႆဝႃႈၼႆႉ ၽႂ်မႂ်ႇၵေႃႈ ဢဝ်ပႃႇၸိတ်ႉပႃႇသႅပ်ႇ။ ဢၼ်လႄႈ ပုၵ်ႈၵူဝ်ႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉပေႃး ၸဝ်ႈရသီႇသုမေႇထႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ဗုဒ္ဓဘူမိ ဗုဒ္ဓကရ ၼႆဝႃႈၼႆႉ ဒသဓမ္မပါရမီ 10 ပိူင် မၼ်းၸဝ်ႈ ၶႃႈၸႂ်ႈၵုမ်းသေၼမ်ႉ ပႃႇရမီႇ မုၼ်ၽုင်းငႅၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈသေ ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ သၼ်ႇမႃးၵႃႈၼမ်ႉၼႆဝႃႈ ၶႆႈမႃးၵႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်း ဢၢမ်းသေ ၸယေႃး မႂ်းၸဝ်ႈတေပဵၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၸယေႃး ၸယေႃးၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ဢမႃးၶမ်းႁႂ်ႈ ၸယေႃး ႁိုဝ်ၵေႃႈ ရူၺ်းၼႆႉ ၽႆး ရူၺ်း ႁိုဝ်ၵေႃႈလႃႈ မႂ်းၸဝ်ႈလႃႈ ပဵၼ်ယူႇၼႃႇ ၸဝ်ႈသုတ်ႉထႃႇဝႃႇသႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ ဢဵဝ်မႃး ၵဝ်မႃး။ ၼမိတ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၽၼ်းၼႂ်း ၽၼ်းၼၼ်ႉ ပေႇမႃး ၼိယတ ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈလႄႈ ၼမိတ်ႉ ၽၼ်းၼႂ်း ၽၼ်းၼၼ်ႉ မိူင်းၵၢင်မႂ်ႇ ၼႆႉ ၶိင်းမိူဝ်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၼမိတ်ႉၼႆႉ မႂ်ႇၼင်ႈၼႆႉ ၶႃႈၸႂ်ႈ တြႃးႁေႃးၵႄႈ ပႃႇရမီႇၼႆႉ ၶႃႈၸႂ်ႈႁေႃးၵႄႈ ဢၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇၼႆႉ မိူင်းၵၢင်မႂ်ႇ ၼမိတ်ႉ ဢၼ်တေပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ယင်းသၼႃႇ။ ဢၼ်ၼိူတ်ႈလူင် မႆႈလူင်လႄႈႁဝ်းမႅင်း ဢၼ်ၵတ်းလူင်လႄႈႁဝ်းမႅင်း ႁႃႉၸႃႉ ဢူဝ်း ဢမ်ႇ ၶိင်းမိူဝ်ႈသၼႃႇ atmosphere ၼႆႉ ငၢႆႈပဵၼ်မႃး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သဵင်ဢၼ် လႄႈႁဝ်း တိတ်းတိတ်းၸဵပ်းၸဵပ်း ၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇ တိတ်းၸဵပ်းၸဵပ်း သၼ်ႇတီႇ သၼ်ႇတီႇ၊ လူမ်းလူင် ပုၼ်ႈလူင် ၵျၢင်ႉၵေႃႈ မႅင်းဝႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈလႄႈ မွၵ်ႇယႃႈ မွၵ်ႇၽိူင်းလႄႈႁဝ်း ဢၼ်ၵွင်းမႂ်ႇ ဢၼ်ၼမ်ႉမႂ်ႇ တူဝ်ႈမိူင်းၵေႃႈ မွၵ်ႇၵၼ်ငၢႆႈဝႃႈ ၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇငၢႆႈ လူႉလူႉသၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼမိတ်ႉသေပႄႉၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈ ႁိုဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ယူႇ ၼိယတ ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉလႄႈ ဢဝ်ၶိူင်ႈ ဢဝ်ၵိူမ်ႇ ႁႂ်ႈၼမိတ်ႉႁဝ်း ၶွင်ႁဝ်း ရတၼႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၵႃႈၼိူဝ် ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင်မႂ်ႇယင်း ဢၼ်မိူင်းၵၢင်မႂ်ႇယင်းၼႃႇ ရတၼႃႇ ဢူးၸႃႇငိုၼ်းၶမ်းလႄႈႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ ႁိူဝ်ႈတွင်းတွင်းၼႆႉ။ ၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇ တုရိယႃႇႁဝ်း သဵင်မူၼ်ႈ ငၢႆႈၽူၼ်မွၵ်ႇယႃႈႁဝ်းၵေႃႈတူၵ်းမႃး ၼမ်ႉလႄႈႁဝ်းလႃႈ ၼင်ႇၼၼ်လႄႈလႃႈ ၵေႃႈသင်ၽူၼ်မႃးတူၵ်းသေလွၵ်း ၼင်ႇၼၼ်လႄႈလႃႈ တႅၵ်ႇတႅၵ်ႇၽႃႇၽႃႇ ၼမ်ႉလႄႈႁဝ်း ပွင်ႇသေဢွၵ်ႇမႃး။ ငၢႆႈၵေႃႈယင်း ဢဝ်မႃးငၢမ်ႇသူၼ်ႇပူႇ ဢိၼ်ႇသၼ်ႇမႆႈမႃး ၼမ်ႉ ၼင်ႇၼၼ်တႅၵ်ႇတႅၵ်ႇ ငၢႆႈၼမ်ႉလႄႈႁဝ်း လွၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ တႅၵ်ႇတႅၵ်ႇပွင်ႇမႃး ၽၼ်းမႂ်ႇထၢင်ႇၶႃႈၸႂ်ၵႄႈၼႃႇ။ မႃးငႃးလႄႈ ပေႃးမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢိၼ်ႇသၼ်ႇမႃးၼႆႉ မႂ်းၵေႃႈငၢႆႈႁၼ်သၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမႃးႁွႆႈ ၼမိတ်ႉဢၼ်ငၢႆႈၼႆႉ ဢၼ်ၼမိတ်ႉဢၼ်ၼီႈ မႃးၸႂ်ႈသေ ဢမႃးႁွႆႈၼႃႇ။ လႄႈ ပုၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၼႆႉၵႄႈ ၼမိတ်ႉဢၼ်ၼီႈၵႄႈ ၽႂ်ၵေႃႈမႃးပႃႇၸိတ်ႉပႃႇသႅပ်ႇသၼႃႇ။ ၶၼႃႇၵေႃႈ ၽႆးငရၢႆး ၵီႈမွၼ်းၼိုင်ႈ ၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၵီႈမွၼ်းၼိုင်ႈ ၸိမ်ႇသေ ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇသေ ၸဝ်ႈပၶမ်းငရၢႆးလႄႈႁဝ်း နိရယေပိ ဒသသဟဿီ အဂ္ဂီ နိဗ္ဗန္တိ ငၢႆႈဝႃႈ ၶူင်းတိုဝ်ႉ 10,000 လိူင်ႇ ၶူင်းတူင်ႇတၢင်ႇ ဢမိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၽႆးငရၢႆးၵေႃႈ ၵီႈမွၼ်းၼိုင်ႈ ယဵၼ်ၼမ်ႉ။ OK၊ ၵၢင်ႁၢဝ်လႅမ်ႈၵေႃႈ တူဝ်ႈမိူင်း ၸူၼ်ၸူၼ်ၸၢင်ႇၸၢင်ႇၼႃႇ ၼႃႈၽႃႉၼႆႉ ၸူၼ်ၸူၼ်ၸၢင်ႇၸၢင်ႇ ငႄႈၼႅတ်ႈ ႁဝ်းႁၼ်ၼႆႉၼီႈၼွႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ၼႆႉၼီႈငၢႆႈ ၼၵ်ႉၶတ်ႉ 27 ဢၼ် ႁၼ်ၼီႈ ႁၼ်သႃႇသႃႇ။ ၶုၼ်ပီႈၶုၼ်ၸၢင်ႇလေႃႈ ႁွတ်ႈၵၼ် ပွင်ၵၼ် ၵေႃႈလႆႈၼႅၼ်ႈလႅမ်ႈ ၼင်ႇမၼ်းၼင်ႇၵၼ်ၼႅၼ်ႈ ငရၢႆးလႄႈ ႁွတ်ႈၵၼ် ပွင်ၵၼ် ငၢႆႈ ၶိင်းမိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈလႅမ်ႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ လေႃးၽ တေႃးသ ယႂ်ႇလႄႈ ၶိင်းမိူဝ်ႈ လေႃးၽ တေႃးသ ယွမ်း။ ဢေႇၵႃႇ ဢၼ်တၢၼ်ႇၽလိူင်ႇ ထူႇလီႇလႄႈႁဝ်း ၵျၢင်ႉလႄႈႁဝ်း ၵေႃႈမၼ်းၼၢင်းလႃႈ မိူင်းၵၢင်ၼႆႉလႃႈ ပေႃးမႆႈမႃး ႁူတ်းမႆႈမႃးၼႆႉ ၵီႈမွၼ်း သဝ်းၵႃႈၼင်ႇၵၼ် ပဵၼ်ၵၼ်။ အနိဋ္ဌဂန္ဓော ပက္ကမတိ ဢၼ်မဵၼ်ႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ ႁၢႆၵႃႈၵႃႈ ႁွမ်မႃး ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈၼႆႉ မွၵ်ႇယႃႈလႃႈႁဝ်း မွၵ်ႇယႃႈၽီ မွၵ်ႇယႃႈၵူၼ်း ႁွမ်ႁဵင်ႁဵင်ၼႃႇ။ ငၢႆႈသေ ဢၶိင်းမိူဝ်ႈ ၼမိတ်ႉၼႆႉႁဝ်းႁၼ်ၵႄႈလႃႈ ၶုၼ်ၽီ ၶုၼ်သၢင် သုတ်ႉထႃႇဝႃႇသ ပြမ်ႇမႃႇ ၶဝ်ၵေႃႈ ၶႅၼ်းတွင်း ၶဝ်ၵႄႈၼႆႉ ၵီႇလၢႆၵမ်ႇၽႃႇၵေႃႈ သၢၵ်ႈယၢဝ်းၼႃႇ ၵမ်ႇၽႃႇလႄႈ လႄႈ မႂ်းၵႄႈ ၽြႃးတေပဵၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ပျႃးတိၵ်ႈႁႂ်ႈၵႄႈ ဢၼ်ၼႆႉလႃႈဝႃႈပႄႇ ၼမိတ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလႃႈဝႃႈႁၼ် ငၢႆႈသေ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ သႃႇထုဝႃႈသေ မၼ်းၼႆလႃႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈယုၵ်ႉၵၼ် ၶႆႈၵၼ် ၸဝ်ႈ မႂ်းၸဝ်ႈ ႁိုဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ယူႇ ၼႆသေငၢႆႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပုၼ်ႈၵႃႈယဝ်ႉၵႄႈ သင်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႂ်ႈသီမၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈလႄႈ ပႃႇရမီႇၼႆႉ ႁၼ်သီ ထပ်ႉသၢင်ႈမႃးၵႃႈ ႁဵတ်းမႃးၵႃႈ ၼႆႉ ၵူႈၸၢတ်ႈ ၵူႈၸၢတ်ႈမႂ်ႇ သႃႇသၼႃႇၽြႃး ၵီႇလၢႆသူႇ ငႄႈၵႃႈသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵီႇလၢႆသူႇငႄႈၵေႃႈ ၸဵတ်းပေႃႈ ၸဵတ်းၸၢတ်ႈမႂ်ႇၼႆႉ လႆႈပဵၼ် ၼႆႉၶမ်းၸဝ်ႈမုၼ်ဢွၵ်ႇၵႃႈၼမ်ၼႆဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼ်ႁူပ်ႉမႃးၼႆႉ 24 သူႇသေ ႁူပ်ႉမႃးၵႃႈၼႃႇ။ လွၵ်းသီႇ ဢၼ်မၼ်းပျႃႇတိၵ်ႈၼႆႉ တေႃႇၸဝ်ႈၽြႃးတီႇပင်ႇၵရႃႇ ဢဝ်ၵႃႈတီႈၸဝ်ႈၽြႃးၵတ်ႉသပႃႇ 24 သူႇ လွၵ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢဝ်မႃး ႁဝ်းၵေႃႈပျႃႇတိၵ်ႈၼႆႉ သႃႇသၼႃႇမႃး ႁဝ်းမႅတ်ႈၼႆႉ ႁူပ်ႉၼႆႉ ငႄႈဢဝ်ၵႃႈၼမ်ၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ထပ်ႉသၢင်ႈၼႃႇ၊ ႁဝ်း 28 သူႇလူးၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၼႆႉ။ ၵမ်ႇၽႃႇဢၼ်ၸဝ်ႈၽြႃးတီႇပင်ႇၵရႃႇပူႇၼႆႉမႆႈ ၽြႃးသၢမ်သူႇပူၼ်ႉယဝ်ႉသၼ်ႇၼႃႇ။ ၽြႃးၵႃႈၼႃႈသၢမ်သူႇ မၼ်းမႆႈ ပျႃႇတိၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၵေႃႈသၼ်ႇၼႃႇ ၽြႃးႁဝ်းၼႃႇ။ ဢၼ်တီႈ တၼင်ႇၵရႃႇ၊ မီႇတင်ႇၵရႃႇ၊ သရၼင်ႇၵရႃႇၼႃႇ ၽြႃးမႃးႁဝ်းမႆႈၵေႃႈ ပျႃႇတိၵ်ႈမၼ်းၼႆႉ မႆႈၵူႈဢူႈသူႇၵေႃႈ ၶူဝ်းပေႃးမႅင်ႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၶိင်းၽြႃးတီႇပင်ႇၵရႃႇမႆႈၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈငၢႆႈပဵၼ်ယဝ်ႉသေ ပျႃႇတိၵ်ႈၼႆႉၼႆႉ လွၵ်းသီႇဢမႂ်ႇသေၶၢၼ်ႉ တိုဝ်ႉၽြႃးမႁႃႇၵတ်ႉသပ တိုဝ်ႉၽြႃးၵတ်ႉသပၼႆႉၵေႃႈ 24 သူႇၼႃႇ။ တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ 25 သူႇ။ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈ ၵမ်ႇၽႃႇဢၼ်တီႇပင်ႇၵရႃႇမႆႈ သၢမ်သူႇမႃးၼႆႉႁူပ်ႉၼႆႉ ပွင်းၵေႃႈ 28 သူႇၼႆႉ ငႆႈဢဝ်လူး 28 သူႇၼႆႉ ငႆႈသီႇ ထုင်ၼႆႉပဵၼ်မႃး။ ငႆႈသီႇ ပႃႇရမီႇၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈႁဝ်းပူႇပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈၸၢတ်ႈ ထပ်ႉသၢင်ႈမႃးၵႃႈၼမ် ဢဝ်ပႃႇရမီႇၼႆႉဝႃႈၵေႃႈ ၶိူင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇ ၶိူင်ႈဢၼ်မႅတ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းမႆႈဢဝ်မႅတ်ႈဢဝ်ဢမ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ပီႈၸွင်ႇသေၼႆႉ ဢၼ်ႁၢင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉမႅင်း ၵွင်ဢၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉႁၢင်ႈၼမ်ၼႆႉမႅင်းဝႃႈ တႃႇၼၵေႃႈ မိူဝ်ႈဢၼ်ၼႆႉ ၼမ်လူႇပဵၼ် ဢၼ်ၼမ်လူႇပဵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉမႅင်း။ ၶိူင်ႈၵႃႈၼွၵ်ႈၼႆႉ ၶိူင်ႈၵႃႈၼႂ်းၼႆႉ ၵႃႈသင်ၼႆႉ တၢႆၼိူဝ်ႉၵေႃႈလႃႈ ၵူႈပၼ် လူႇႁႂ်ႈပႅတ်ႈ။ ငႆႈသီႇ ၵၢင်လူႇၵေႃႈလႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ၶိူင်ႈၵႃႈၼွၵ်ႈႁဝ်း ၶႃႈလႂ်လူႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ဢၼ်လႃႈ ပီႇတိသေႃးမၼသ်ႉသ ဢၼ်ႁူမ်ၸူမ်းလူင်ၼႆႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်မႃးမႃးဝႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈလႃႈ ၼိူတ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉလူႇယဝ်ႉ၊ ၽြႃးၸဝ်ႈတႅပ်းၼႆႉလူႇယဝ်ႉ၊ သႃႇၽြႃးၸဝ်ႈၶွတ်ႈၼႆႉလူႇယဝ်ႉ ငႆႈ မိူဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၶႂ်ႈမႃးၵႃႈဝႃႈ ပီႇတိၼႆႉမႃး။ ဢလွင်းၽြႃးႁဝ်းမႆႈ ငႆႈၼႆႉပဵၼ်။ Bāhirakadānaṃ hi tattakaṃ pi samānaṃ bodhisattānaṃ tuṭṭhiṃ kātuṃ na sakkoti. ငႆႈ ၶႃႈလႂ်ၼႆႉ ၼႆႉထပ်ႉသၢင်ႈမႃးၵႃႈ ၼႆႉ 4 ဢသင်ႇၶေႇ ပၢႆ 100,000 ဝႃႈ ၶႆႇလိူင်ႇ ၼႂ်းမႄႈၼွတ်ႇမႃး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပူႇ။ လွင်းၽြႃးႁဝ်းပဵၼ် ဝိတ်ႉယႃႇထိၵ မၼ်းၸဝ်ႈ ပၺ်ႇၺႃႇထိၵ ၼႆႉဝႃႈၼႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇၼႆႉ ဢဝ်ဢွၼ်ၼႃႈသီႇ ထပ်ႉသၢင်ႈမႃး။ ငႆႈသီႇ ဢမႂ်ႇ 24 သူႇၽြႃး ၼႆႉဝႃႈၼႃႇ ႁလိူဝ်ၼႆႉ ၽႃႈပႂ်ႉမၼ်းၼႆႉႁူပ်ႉၵႃႈ 4 ဢသင်ႇၶေႇ ပၢႆ 100,000 ၼႆႉၼႃႇ ႁလိူဝ်လိူဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵႃႈ။ ဢမႂ်ႇငႆႈ ၸွင်ႇၼိုင်ႈ တၶၢၼ်ႇႁႂ်ႈသီး တြႃးႁဝ်းတဝ်ႈသွတ်ႇ 24 သူႇၼႆႉ တီႇပင်ႇၵရႃႇၽြႃး လွၵ်ႈမႂ်ႇၶၢၼ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မႂ်းပူႇယဝ်ႉသေ ၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းမႆႈ ဢၼ် ၽြႃးမႅင်းသၼႆႉယဝ်ႉသၼႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းမႆႈ သၢမ်သူႇၼႆႉပူႇ သီႇသူႇသၼႆႉၼႃႇ။ တၼင်ႇၵရႃႇ၊ မီႇတင်ႇၵရႃႇ၊ သရၼင်ႇၵရႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႇပင်ႇၵရႃႇၼႃႇ။ သီႇသူႇမႂ်းမႆႈ သၢမ်သူႇၼႆႉ ၽြႃးႁဝ်းမႃးႁူပ်ႉၵႃႈ၊ ႁူပ်ႉၼေႃႈၵေႃႈၼႃႇ ရီႇပုတ်ႉမႅင်းသၼႆႉၼႃႇ။ ၼႆႉ တီႇပင်ႇၵရႃႇမႆႈၼႆႉႁူပ်ႉၵႃႈ။ ဢမႂ်းၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းမႆႈ ဢၼ်တပူႇဢဵၵ်ႉမႅင်း သီႇသူႇသၼႆႉ ပူႇၵႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈလႄႈ ၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းတႄႉယဝ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းမႃးမႆႈ ဢမႂ်းမႃးၵေႃႈလႃႈ ၽြႃးသူႇၼႆႉမႃးပူႇ။ ၶၢင်ႈၵေႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇမႃးဢေႇ ၽြႃးသူႇၼႆႉမႃးပူႇ ဢမႂ်းမႃးဝႃႈ သုၺ်ႇၺႃႇၵမ်ႇၽႃႇ။ သုၺ်ႇၺႃႇၼႆႉ ၸီႇရူဝ်ႇသၼႆႉ ၽြႃးသူႇၼႆႉမႃးမႅင်းသၼႆႉ။ ႁဝ်းဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၵီႈၼႆႉ ႁဝ်းၵမ်ႇၼႆႉၼႆႉ ၽြႃးႁဝ်းမႃးၵေႃႈလႃႈ သီႇသူႇပူႇယဝ်ႉငႆႈ ၶၢင်ႈၵေႃႈ သူႇလိူင်ၼႆႉ မိတ်ႉတေႇယႃႇ ဢရိမိတ်ႉတေႇၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ လွၵ်ႈတီႇပင်ႇၵရႃႇ သူႇလိူင်ပူႇၵႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇမႂ်းပူၼ်ႉၵႃႈ မႃးဢေႇၵႃႈ၊ ၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ပူၼ်ႉၵႃႈ မႃးဢေႇၵႃႈ၊ ၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ပူၼ်ႉၵႃႈ မႃးဢေႇၵႃႈလႄႈ ၶၢၼ်ႉၼႆႉမႅင်း ၶၢၼ်ႉၼႆႉမႃးပဵၼ် ၵၼ်ႇၼႃႇတေႃး။ ဢသင်ႇၶေႇယႃႇ ၶၢၼ်ႉလႃႈမႃးပဵၼ် ၵႃႈႁိင်ႁိင်မူၼ်းမူၼ်း million million billion billion trillion trillion ၼႆႉလႄႈ ၶၢၼ်ႉလႃႈမႃးပဵၼ်ဢဝ်။ ၶႂ်ႈပူၼ်ႉၵမ်ႇၽႃႇပူၼ်ႉသေ ဢမႂ်းမႆႈဝႃႈ ဢသင်ႇၶေႇဢလိူင်ႇဝႃႈ။ ၶဝ်ၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ႇမႆႈ ၸဝ်ႈၽြႃးၵုၼ်ႇတၺ်ႇၺႃႇ ပူႇမႃးၵႃႈ။ ၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ႇ ၸဝ်ႈၽြႃးၵုၼ်ႇတၺ်ႇၺႃႇ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽြႃးတီႇပင်ႇၵရႃႇ ၸဝ်ႈၽြႃးၵုၼ်ႇတၺ်ႇၺႃႇ ဝူင်ႈၵၢင်မႆႈ ၶၢၼ်ႉမႃးပဵၼ် ဢၢၼ်ႇမႃးပဵၼ် ၵမ်ႇၽႃႇလႄႈ ဢဝ်ပူၼ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ဢမႂ်းဢသင်ႇၶေႇလိူင်ႇသေၼႆႉ။ ယဝ်ႉ ၸဝ်ႈၽြႃးၵုၼ်ႇတၺ်ႇၺႃႇ ပူႇယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈၵႃႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢင်ႈၵမ်ႇၽႃႇလႄႈ ၵိလႆႈၵိလႆႈမူၼ်းၼႃႇ ၶၢၼ်ႉပဵၼ် ဢၢၼ်ႇမႃးပဵၼ် ၶၢင်ႈၵႃႈယဝ်ႉ ဢသင်ႇၶေႇလိူင်ႇ သွင်ဢသင်ႇၶေႇထုၼ်ႇၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ႇမႆႈ ၸဝ်ႈၽြႃးမင်ႇၵလႃႇ၊ ၽြႃးသုမၼႃႇ၊ ၽြႃးရေႇဝတ၊ ၽြႃးသေႃးပိတ ၽြႃးၼႆႉသေ သီႇသူႇပူႇမႃးၵႃႈ။ သီႇသူႇဢမႂ်းပူၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢၼ်ႉၼႃႇၵဝ်ႇလႃႈ ၶၢၼ်ႉမႃးပဵၼ် ဢၢၼ်ႇမႃးပဵၼ် ၵမ်ႇၽႃႇၵိလႆႈၵမ်ႇၽႃႇ သုၺ်ႇၺႃႇၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ၵႃႈယဝ်ႉ ဢမႂ်းမႆႈ ဢသင်ႇၶေႇလိူင်ႇ သၢမ်ဢသင်ႇၶေႇထုၼ်ႇယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽြႃးဢၼေႃးမႃႇတသီႇ ပူႇမႃးၵႃႈ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးပတုမ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးၼႃႇရတ သၢမ်သူႇသေၼႆႉ ပူႇၵႃႈ။ သၢမ်သူႇပူႇ ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇဢလိူင်ႇမႆႈၵေႃႈ ဢၶေႇပၼ်ႇၸႂ် ဢၶေႇပၼ်ႇၼႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇဢလိူင်ႇ ပူၼ်ႉယဝ်ႉဢလိူင်ႇ ၵမ်ႇၽႃႇဢလိူင်ႇမႆႈ သူႇလိူင်ႇၵႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇဢလိူင်ႇမႆႈ သွင်သူႇၵႆႉ ငႆႈၵေႃႈယင်း။ ဢၶေႇ သၢမ်သူႇမႂ်းပူၼ်ႉယဝ်ႉ ၶၢင်ႈဢဝ်လႃႈ ၶၢၼ်ႉမႃးပဵၼ် ဢၢၼ်ႇမႃးပဵၼ်ၼႃႇ ၵိလႆႈၵမ်ႇၽႃႇ ၵိလႆႈၵမ်ႇၽႃႇ သုၺ်ႇၺႃႇၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၽြႃးမႃးပူႇၼႆႉ ၵႃႈၵႃႈ ႁၢင်ႈၵႃႈ ဢမႂ်းၵေႃႈ သီႇဢသင်ႇၶေႇထုၼ်ႇၵေႃႈသႃႇၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိလႆႈၵမ်ႇၽႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵမ်ႇၽႃႇလိူင်ႇမႆႈ ၶၢင်ႈဢဝ်ပတုမုတ်ႉတရႃႇၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပူႇမႃး။ လွၵ်ႈဢမႂ်ႇၶၢၼ်ႉမႃးၵေႃႈ တိုဝ်ႉငၢႆႈပဵၼ်ၵေႃးတမပုတ်ႉထၼႆႉၵေႃႈ 100,000 သေၼႃႇ၊ ၵမ်ႇၽႃႇ 100,000 သေၼႃႇ။ လွၵ်ႈပတုမုတ်ႉတရႃႇၽြႃးၼႆႉ သီႇဢသင်ႇၶေႇၼႆႉ ယဝ်ႉၵႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈငၢႆႈ လွၵ်ႈၵႃႈသီႇပတုမုတ်ႉတရႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပူႇၼႆႉ လွၵ်ႈဢမႂ်ႇၵေႃႈလႃႈ ဢေႇတီႇ ဢေႇတီႇ မႂ်းၵေႃႈ ၵႃႈလင် 30 ၵမ်ႇၽႃႇ၊ မႂ်းၵေႃႈ ၵႃႈလင် 20 ၵမ်ႇၽႃႇ၊ မႂ်းၵေႃႈ ၵႃႈလင် 10,000 ၵမ်ႇၽႃႇ၊ 10,000 ၵမ်ႇၽႃႇ မႂ်းၵေႃႈ ငၢႆႈသီႇ ၶၢၼ်ႉသီႇ 100,000 သေၼႃႇ ထုၼ်ႇၼႆႉ။ ၽြႃးမႂ်းႁဝ်းၵေႃႈ လွၵ်ႈပတုမုတ်ႉတရႃႇၼႆႉ လွၵ်ႈဢမႂ်ႇသေ တိုဝ်ႉငၢႆႈပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉၵေႃႈ 100,000 သေၼႃႇ၊ 100,000 ၵမ်ႇၽႃႇ။ ဢမႂ်ႇမႆႈ ၸဝ်ႈၽြႃးသုမေႇထႃႇ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးသုၸႃႇတႃႇ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးပိယတသီႇ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးဢတ်ႉထတသီႇ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးထမ်ႇမတသီႇ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးသိတ်ႉထတ်ႉထ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးတိသ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးၽုသ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးဝိပတ်ႉသီ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးသီၶီ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးဝိသၽူ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးၵၵုသၼ်ႇထ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးၵေႃးၼႃႇၵမၼ၊ ၸဝ်ႈၽြႃးၵတ်ႉသပ ယဝ်ႉၵေႃႈသင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵေႃးတမပုတ်ႉထၼႆႉ ပူႇသၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈႁဝ်း သူပ်းပရိၵ်ႈမီးတႃႇလႄႈ ပရိၵ်ႈၶၼ်ႇထႃႇသူပ်းလႄႈ ႁဝ်းမႆႈၵေႃႈ လွၵ်ႈ ဝိပတ်ႉသီႇၽြႃး လေႃး ဢႃႇတႃႇၼႃႇတိယ သုၵ်ႈ မႄႈၵေႃႈ ဝိပတ်ႉသီႇၽြႃး ၸဵတ်းသူႇၼႆႉ မႄႈပၢႆႈ ဝိပတ်ႉသီႇ သိၶီႇ ဝေႇသၽူႇ ၵၵုသၼ်ႇ ၵေႃးၼႃႇၵုင်ႇ ၵတ်ႉသပ ၸဵတ်းသူႇ မႄႈဢဝ်ပၢႆႈဝႆႉၼႃႇ။ ဢႃႇတႃႇၼႃႇတိယ သုၵ်ႈ ၶဝ် ၶၼ်ႇထ သုၵ်ႈ မႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သႂ်ႇဝႆႉၸိုဝ်ႈၶဝ် ၵႃႈၵႃႈၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ တပႄႇၶဝ် ယင်းသူႇၼမ်ၼႃႇ ၶဝ် မၼ်းၵေႃႈပၢႆႈႁႂ်ႈတႃႉၼႃႇ တပႄႇၶဝ် ပထွမ်ႇ သုၵ်ႈ ပရဵၵ်ႉၼႃႇ ၶဝ် ၸူမ်းလူၺ်ႈၵေႃႈၼႃႇ တပႄႇၶဝ် မိူင်းၵၢင်ၼႆႉ ယင်းသူႇၼႃႇ ပဵၼ်ပြမ်ႇမႃႇၼႃႇ။ ၶဝ် ဢၼ်ၸဵတ်းသူႇၼႆႉ ဢၼ်ႁွၼ်ႈ ဢၼ်ငၢႆႈပၢႆႈသူႇလႄႈယင်း ၼႆႉၶႃႈ ပၢႆႈၽြႃး ဢၼ် 24 သူႇ 28 သူႇ ဢမ်ႇဢဝ် ႁဝ်းယင်းၵေႃႈၵွႆးၼႃႇ။ ၼႆသေ ၵလၢင်ႉၼႆႉ ပႃႇရမီႇၼႆႉ တဵမ်ၼႆႉ သီႇဢသင်ႇၶီႇ ပၢႆ 100000 ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈတွင်းသေၼႃႇ ႁႂ်ႈလိုၵ်ႉၵႂႃႇ ပႃႇရမီႇ တႃႇၼ သီႇလ ပၺ်ႇၺႃႇၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဝ်းပူႇပဵၼ်ၽြႃး။ ၼႆသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းသေ ပဵၼ်ၽြႃး ပဵၼ်ပၸၢႆးသေ ပဵၼ်ၽြႃး ပျႃးတိၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးၵေႃႈလႃႈ ဝႃႈတင်ႈႁိူၼ်းတီႈႁိူၼ်း ၼႆႉ တင်ႈႁိူၼ်းတီႈ မီးႁဵတ်းသေပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉၼေႃႈ။ မႅင်းၼႆႉ တင်ႈႁိူၼ်းတီႈ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၶႄႇလူင် လႄႈ ပုၵ်ႉၵလႃႉၼႆႉၵေႃႈ ႁူမ်ႈယွၼ်းသူးတွင်းမႃးယင်းၼႆႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈမၼ်းမႆႈဝႃႈၸွႆႈ မၼ်းထပ်းသင်ၵေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈႁႂ်ႈၼႆႉၸွႆႈၼႆႉ ၼၢင်းယသေႃးတြႃႇၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ယွၼ်းမႃးယင်းၼႆႉ မႃးလႄႈ ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈၸၢတ်ႈၼႃႇ ႁႂ်ႈၼႆႉႁူပ်ႉ ႁႂ်ႈၼႆႉငႄႈ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၶႂ်ႈႁဵတ်း လွင်ႈဢၼ်ႁဵတ်းဢၼ်ပႆၵေႃႈဝႃႈ ႁႂ်ႈၼႆႉၸွႆႈၼႆႉသေ ၼႆႉၵေႃႈ ၵေႃႈပိူဝ်ႈမႃးသေ မၼ်းမႆႈၵေႃႈဝႃႈဢဝ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈယင်းလႄႈ ပိူဝ်ႈမႃး တင်ႈႁိူၼ်းတီႈယေး ဢမႂ်ႇၵႄႈၼႆႉ ၵူၼ်းၸဵတ်းၵူၼ်းမျၢတ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈၵေႃႈဝႃႈယင်း ၼႆႉ ၸဝ်ႈယႃႇႁူႉလႃႇၼႆႉၵေႃႈဝႃႈယင်း။ ၽြႃးဢလႂ်ၼႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႇ ဝႃႈတင်ႈႁိူၼ်း ၼႆႉ ဢဝ်ၵႄႈႁႂ်ႈၶဝ် မၼ်းၵေႃႈဝႃႈၶွတ်ႇၼႆႉ ဝႃႈၵႃႈ မႁႃႇဢၽိၼိၵ်ႉၶမၼႃႇ ၶဝ်မႆႈၶွတ်ႇပဵၼ်ယူႇၼႆႉ။ ၼႆႉဝႃႈပႄႉၼႆႉ မိူင်းၵၢင်ၼႆႉၼႃႇ ဢမႃးၵေႃႈလႆႈဢၼ်ဢမ်ႇလိူင်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ၶွတ်ႇမေး ၶွတ်ႇလုၵ်ႈၼႆႉဝႃႈယင်း ၶွတ်ႇလုၵ်ႈၸၢႆး ၶွတ်ႇမေးၼႆႉ ဘရိယပရိစ္စာဂ ပုတ္တပရိစ္စာဂ ဓနပရိစ္စာဂ အင်္ဂပရိစ္စာဂ ဇီဝိတပရိစ္စာဂ။ ၼႆႉ လွင်ႈၽြႃးႁဝ်းဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းယင်းသေတမႃးတႃႇထုင်းၼႃႇ။ ၵေႃႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်း ဝႃႈပဵၼ်ပၸၢႆး တင်ႈႁိူၼ်းတီႈၼမ်ႉသေ ၶွတ်ႇႁိူၼ်းၶွတ်ႇယေး ဝႃႈပဵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တုၵ်ႉၵရၸရိယႃႇၵႅင်ႈသေ ဢၼ်ၵႅင်ႈၼႆႉ ၶိင်းၼႆႉၵေႃႈ မတူႇၵၼ်သေၼႃႇ။ ၽြႃးသူႇလိူင်ႇသူႇလိူင်ႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ 7 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ 7 ၼိူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မတူႇၵၼ်သေၼႃႇ။ လွင်ႈၽြႃးႁဝ်းၵေႃႈ 6 ပီ။ ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈတူၼ်ႁဝ်းမတူႇၵၼ် ဢၼ်မတူႇၵၼ်ၼႆႉ ယင်း ဢၼ်တူႇၵၼ်ၵေႃႈယင်း။ ၼႆႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽြႃးယဝ်ႉ ၼႆႉ ၺၢၼ်ႇၼႆႉလႄႈ တူႇတူႇ ၽြႃးလႄႈ တၼ်းၶိူဝ်းလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈၽၼ်းတူႇတူႇ ဢၼ်မႃးၵႄႈ ၶႂႃႇလီႇတီႇၼႆႉ။ ၼႆႉသေ ႁဝ်းဢၼ်ၼႆႉ မတွင်း ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ တူၺ်းၵေႃႈ ႁဵတ်း ဝိသ်ၼု ဢဝတႃႇ သူၼႆႉ ဢလွင်းၽြႃး ႁဝ်းမႆႈငၢႆးၵေႃႈလႃႈ မတွင်းသေၼႆႉ ၽြႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ လွၵ်ႇ ဢဝတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၼင်ႇႁိၼ်ႇတူႇလႄႈ ၶဝ်ႈၸႂ်ၼၼ်ႉၵၼ်ၼႃႇ တူၺ်းၵေႃႈ ႁဵတ်း ဢဝတႃႇ ငၢႆးၶဝ်ႈၸႂ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ႁဝ်းဝႃႈတွင်းၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈလႃႈ မႃးႁႅင်းမၼ်းၸဝ်ႈ သိၸ်ႉၸႃႇသေလႃႈ ပဵၼ်ၽြႃးမႃးၵႃႈ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶုၼ်ၽိင်ႈၶုၼ်သၢင်လူင်းမႃး မၸႂ်ႈသေၼႃႇ ၶိင်းပဵၼ်ၽူႈသၢင်ႈၼႆႉ ယင်းသေၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ ၸၢတ်ႈဢလႂ်ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ မႃးႁႅင်းမၼ်းၸဝ်ႈ ႁဵတ်းသေပဵၼ်။ ႁႂ်ႈဢၼ်ၼႆႉ တွင်းသေႁဝ်းၵေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းဝေႇသၢၵ်ႈ ဝၼ်းပုတ်ႉထၸယၼ်ႇတီႇၼႆႉ မႂ်းႁဝ်းၵေႃႈ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၼႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပူႇမႃးပွင်မႃး ႁဝ်းမႆႈလွင်ႈၵုသူဝ်ႇ ဢၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁႂ်ႈပႄႉႁႂ်ႈ ၺၢၼ်ႇဢၼ်လီၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈပၼ်ႁႂ်ႈမႅင်းႁႂ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးၶိင်းသႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ၵႃႈၼၼ်ႉပဵၼ်ၼႆႉ ဢၵုသလၼႆႉ ႁဝ်းၶေႃႈ သေ လွင်ႈၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီၼႆႉ ႁဝ်းပႂ်ႉႁႂ်ႈမႂ်ႇႁဝ်းၵေႃႈ ပီႈၸွမ်းၵၼ်ၵႃႈတႃႉ။ ႁဝ်းပႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းၵေႃႈလႃႈ လွင်ႈတႃႇၼ လွင်ႈသီႇလ လွင်ႈၽႃႇဝၼႃႇ ၶိင်းသႄႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တၢင်းဢၼ်လီ တၢင်းဢၼ်ၵႃႈသုၵတိ တၢင်းဢၼ်ထိုင်မိူင်း ႁွင်ႈပႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၸိူဝ်းႁႂ်ႈၼႆႉ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း သိၸ်ႉၸႃႇသေ ဝၼ်းပႅတ်ႇၼႆႉဝႆႉ လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ လႄႈ ႁဝ်းဢဝ်ယွမ်း ဢဝ်ပၢႆႈဢဝ်ၵၢင်ႈသေ ၸႂ်ဢၼ်မျၢတ်ႈ ၸႂ်ဢၼ်လီၼႆႉ ပႃးသေ သဵၼ်ႈထမ်းၵႃႈၸဝ်ႈၶိူင်ႈသေ ႁႂ်ႈၼႆႉ တၢင်းလီ ႁႂ်ႈၼႆႉ ဢူႈၵၼ်ၵႃႈတႃႉ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တိ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။